Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng ƀoi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih gô đei dôm kơ bơngai đei tơƀơ̆p păng jing buăl yak hơdai hăm lu bơ̆n, hơbŏ lăng jơ̆ minh 'nu bơngai juăt, minh 'nu bơngai lăm hnam dơnŏ. Tơdrong oei hơdai đơ̆ng sư pơm kơ lu bơ̆n mơn đei hơđơ̆ng hiôk lăm jơhngơ̆m. Păng tơdah buăl đơ̆ng đei hlôi tơƀơ̆p mơn đei bơngai bu 'noh hơdai ưh kơ weh, buăl gô hlôh tŏ sĕt gah tơdrong hiôk chơt kơplah băt khan Kră Yang kư̆m hơpơi wă kơ gơh oei jê̆ hơdai lu bơ̆n thoi noh. Sư wă kơ lu bơ̆n hơdai kiơ̆ Sư, yak hơdai hăm Sư rim kơ trong yak năm, rim kơ jơ lăm chăl arih. Năr 'nâu, năr mă 10 khei 7, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih LuAnn K. Edwards, kơ̆l bai Buăl yak hơdai sĭt tơpă. Hăm đei layơ buăl đei minh 'nu bơngai bu 'noh dah minh pôm kon sem tơrong ayơ 'noh ngôi hơdai ưh kơ weh ưh? Rŏ lăng jơ̆ minh 'nu bơngai hơlơ̆p hơyă kơ buăl dêh, dah minh pôm sem tơrong nŏng kơ druh kiơ̆ hơdai buăl ưh kơ achăng. Mă lei buăl hăm đei layơ đei minh pôm kon bip druh kiơ̆ ưh? Kơplah noh hnam dơnŏ nhôn arih tơ minh anih mir pơgar iĕ. Kơdeng gah rŏng hnam nhôn lăng tơ minh hlŭng đak hơyă. Inh đei hơyă kơ chă nơnăm dăr kơ anih noh, na hơoei ngôi tơ cheng đak hlŭng lăng dôm lu kơ̆l kon kop mưh lăp ôn, mưh lăp ƀôh kơpal đak. Mưh lăp kư̆m đei dôm tŏ kon bip mơ̆t ngôi. Păng minh sơnăm ei inh đei jơ tơƀơ̆p minh pôm kon bip bri 'lơ̆ng dêh, noh jơ̆ minh pôm kon bip tơmông sĭt tơpă. Năr noh kon bip blư ƀôh tơ cheng đak hlŭng. Inh pơ'lơ̆ng năm jê̆ wă kơ sư huay kơ tơrơ. Mă lei inh 'nao lăp wă pơma dôm nơ̆r pơ'lơ̆ng, sư đei glơi năm tơnai hloi. Năr đơ̆ng rŏng inh pơlong chĕp tŏ sĕt kơchĕh ƀĕng mi. Inh săi tơ đak, ƀôh sư oei đơ̆ng ataih wă lăng tơ inh. Mă lei ưh kơ wă năm jê̆. Inh ăn kơ bip sa tŏ sĕt ƀĕng na thĕng hrĕh weh tơ kơdeng tơrŏng, na hơoei tơ noh nhoi lăng. 'Net 'net, tơdrong ăn kơ bip sa jing tơdrong juăt inh rim năr. Inh chĕp tơlĕch ƀĕng, bip nŏng kơ glơi năm tơ ataih. Gô inh mơ̆t tơ hnam na sư chop wơ̆t sa. Mă lei lăp dôm năr đơ̆ng rŏng dôm tơdrong đei tơplih pha. Rim wơ̆t ƀôh inh lĕch tơ kơdeng, bip đei glơi tơ ter cheng đak hlŭng năm tơ gah inh. Nhen thoi sư wă pơtơm gơnang kơ inh tơpă bơih. Păng kư̆m lei lăi thoi kon bip noh dan jơhngơ̆m lui gơnang kơ inh, lu bơ̆n kư̆m gơh đei lui gơnang kơ Kră Yang. Tơ'ngla ling lang oei jê̆, ling lang wei rong, păng ưh kơ layơ pơm tơdrong kiơ wă pơrăm ƀơm lu bơ̆n. Đei minh năr rŏ lăng sư ƀôh inh lĕch klui dêh na ưh pă đei gô bơih. Kơplah oei tơ lăm hnam, inh thar kơtơ̆ng re tŏk, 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 re tơ kơpal 'măng kơmĭl, nhen thoi oei tơdŭ 'măng thoi noh tơpă. Kon bip oei chơchă inh, chang gô tơmam sa juăt păng jơ đei tơƀơ̆p băl. Inh thar ƀlŏk nơ̆r Kră Yang Yêsu đei khan: Iĕm tơdŭ 'măng Sư khŏm khŏm, na Sư gô pơih ăn. Mathiơ chăl 7 trong 7. Inh pơih 'măng, păng trŏ tơpă inh gô ăn kơ sư đei hơmĕng. Lei lăi thoi noh, Kră Yang Yêsu ling lang wă gô pơih 'măng sơng iŏk lu bơ̆n hăm pơih să tơpang ti. Sư băt kơ lu bơ̆n kăl kơ kiơ păng Sư ling lang tơgŭm tôm mah. Tơdrong gĭt kăl noh lu bơ̆n athei kĕ chơ̆n jơhngơ̆m chơchă Sư, rơhing kơtơ̆ng nơ̆r Sư, păng đei jơhngơ̆m tơpă 'maih wă 'măn jơ năr oei hơdai Sư. Lơ bơngai năm tơyơ kư̆m đei kon kŏ druh kiơ̆, kơdih inh lei đei minh pôm kon bip, đei dôm wơ̆t inh oei năm hŏk trong mơ̆t tơ hnam, hue tơ rŏng na đei ƀôh hloi kon bip thĕng hrĕh druh kiơ̆ đơ̆ng rŏng. Lăng rup noh na jơhngơ̆m ƀôh hiôk chơt dêh. Inh tơchĕng truh tơ Kră Yang Yêsu, Sư kư̆m wă kơ lu bơ̆n kiơ̆ Sư thoi noh. Sư khan: Bĕ bơ̆n kiơ̆ Inh. Mathiơ chăl 4 trong 19. Kră Yang krao lu bơ̆n yak năm kiơ̆ Sư rim năr, tơnăp arih kiơ̆ tơdrong proh hơmet, 'mêm mơnat mă Sư 'măn ăn kơdih kơ rim tơdrong arih lu bơ̆n. Mă lei, minh năr nei, nhen thoi kon bip đei chă ƀôh tơdrong gĭt kăl hloh hăm inh, sư păr năm păng ưh kơ layơ wơ̆t dơ̆ng. Na Kră Yang Yêsu lei pha, kơplah lu bơ̆n năm tơ Sư, yak kiơ̆ Sư, Sư ưh kơ layơ wă achăng lu bơ̆n, mă lu bơ̆n oei tơyơ, oei tơƀơ̆p tơdrong kiơ, athei kư̆ kơ gơnang khan Sư oei ling lang ƀơ̆t noh, yak hơdai hăm lu bơ̆n rim năr. Bơngai bu băt anăn Ih gô gơnang kơ Ih, yua kơ Ih ưh kơ achăng lê̆ ôh bơngai bu chơchă Ih. Hơri So chăl 9 trong 10. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong tơpăt păng tơdrong 'mêm mơnat Ih rơkah rơkai tơ lăm tơdrong arih kon. Mă kon đei hiơ̆ hin dah wơl jrok, Ih oei ling lang kĕ chơ̆n chang gô păng pơ'lơ̆ng krao kon brŏk oei hơdai Ih dơ̆ng. Apinh ăn kơ kon minh jơhngơ̆m hmă đĕch, rơhing gơh kiơ̆ Ih rim năr, nhen thoi minh 'nu bơngai buăl yak hơdai ưh kơ 'maih weh ataih. Kon lui khan kơplah kon chơchă Ih, Ih gô ling lang pơih să ti sơng iŏk kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim 'nu bơngai lăm lu bơ̆n đêl đei tơƀơ̆p dôm lu trong yak phara. Mă lei đei minh tơdrong tơpă noh, kơplah lu bơ̆n chă Kră Yang tơpă đĭ jơhngơ̆m, Sư gô ling lang tơl tơwih. Tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư ưh kơ tơplih, păng Sư ling lang chang gô lu bơ̆n yak năm jê̆ tơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m lui gơnang. Kơplah lu bơ̆n rơih oei jê̆ Sư, Sư gô ưh kơ layơ achăng lu bơ̆n. Sư gô 'mêm mơnat păng hơdai hăm lu bơ̆n ling lang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr 'lơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.